Buonasera. Buonasera. Io sono Orazio Ceddababba e questa sera intervisterò Santino che ci spiegherà com'è stato registrare Spiderwick con i Ragazzi del Vulcano. Ok, allora, registrare con i Ragazzi del Vulcano è stata una bella esperienza. Ora ti racconto delle parti. Nella prima puntata noi andiamo nella casa perduta, dove mia madre si mette a dire che non riconosce più questa casa. E allura, iu m'ascutu a musica, a Waka Waka, e Mafadda fa vuci, sempri idda. Ah, sì, ma Mafadda è un pocu zauda, veru? Ah, rimmillu. Certu ca è zauda! Idda spaccau macari u muru di dda casa, u sapevi? U spaccau tuttu paru. Ca poi parava pi mia. Ora faccio. Ah, ma tu spaccasti u muru, veru? Sì, iu? Mafadda u spaccau. Iu non spaccu u muru. Sì, sì. Iu i puliu e basta. U capisti? Iu non i puliu, iu i spaccu. Anzi, no, iu i puliu. Senti, io so che tu interpreti anche Osvaldo, vero? Ce la fai la sua voce? Ok. Va bene? Ora me la fai, giusto? Ok. Perché è un poco puppo. Sì, va bene, io ti faccio la voce di Osvaldo che è questa qua. Mi hanno detto di fare un pochettino il frocio perché c'erano Santino e Mafadda che erano zaudi e quindi, ah, se, quindi ci voleva, l'ho capito, ci voleva il mezzo, ah, se ci voleva, quello là, diciamo puppo, va, quello là perfettino che parlava tutto l'italiano perfetto, va. Ah, se, ho capito. Invece parlami un pochettino da bratta, chidda ca truvasti ndo muro, chi fa poi, come va a finire la storia? Allora, a storia va a finiri ca mancu iu u sacciu. Hai presenti? Io ancora non lu sacciu, ci l'ha diri ai Ragazzi del Vulcano, capito? Io mica sacciu chi patti haiu a diri, io non ni sacciu propriu, non sacciu com'haiu a fari. Poi a parari dda ca truvai poi u libru troppu bellu, sai? Però è vietatu ai minori. Mi visti i cosi, troppu bellu, sai? C'era una. Ah. Quindi tu truvasti ddu libru e ti liggisti tutti cosi cu ti chiaru così. Ah. Sì, m'arricriai, c'erunu i fimmini a nura, sai? M'arricriai. Ancora si ci pensu, m'arricriu. Tu voi leggiri macari tu? Perché non tu? Sì, pottimmillu la prossima vota ca veni ccà, accussì n'arricriamu tutti e dui assiemi. U capisti, cu nu tazzu così, mi l'ha puttari tu sti cosi appena i viri. Ok. Orazio, dumani fossi tu pottu. Ancora non u sacciu, picchì su u trova Mafadda mu jetta nda munnizza. Speriamu di no. Ok, va. Allura, quannu ci ni emu, ca mi siddiai? Ci ni emu? Oh! Sì, ora ni ni emu dopu. Ma prima m'ha diri na cosa, com'erunu ddi fimmini? Beddi? Dimmelo. Ma erunu fimmini? Ah, vabbè, tu facevi accussì, va. Sì, sì, mi stava arricriannu iu. E poi erunu tutti a nura. L'hai presenti a nura, eh? L'hai presenti? Stu carusu è maniacu. Carusi, stu carusu è maniacu, ah, è mpizzi pocu. Vabbè, va, ti salutai, Santino. Ciao, ciao.